ఏసయ్యా, ఏసయ్యా, మొడుకో నానయ్యా. ఏసయ్యో, ఏసయ్యో, దండకో. అందరికీ యేసు దేవుటి పెదెరితే వందనాకు. నేండ్తె దేవుటి వాగ్దానం. ఏసయ్యో, దండకో. నన్న నీకు మొరవాడ్తనాడు, నిమ్మ నాయగ్గ వత్తిని. నీకే తెలియ. వెర్తమాని ఇంజి నిమ్మ నాతోటే కెత్తిని. విలాప వాక్యములు, 3వ అధ్యాయము, 57వ వచనము. ప్రార్థన. మహా గొప్ప దేవుటినే నీకు వందనాకయ్యా. ఇద్దో ప్రభువా, మా సెంక పానం వాడ్త దేవుటిని, మామిని విడిపిసి నడిపిసని దేవుటిని. మమ్మ మా సాయత్ సెంక నీ కాలికినగ్గ వాసి ప్రార్థన తుంకు, నిమ్మ కేంజి సాయం తుంగని దేవుటిని. మనుసురుకు కేంజోరు గాని నిమ్మ కేంజి సహాయతిని తప్పకుండా ఈదని దేవుటిని. నేండు నీ పిల్లంకి బాత అవసరం మిందో దానిని తీర్చి, నేండు నీ పిల్లని తృప్తిపరస, ఓరు వెర్తకుంట ధైర్యంగా మున్నెడికి దాయటంకి సాయం